Koleon baba kaboru. Ko kwabwoti akobo kwandap Akine, lakwani ko kibore en yu. Bikyok, kwawe kitanda, ale acheng ruondo. Kalenjo kot ko kwaru saisiek che chang, masire sait agenge. Nyigisen ako ng'wonen ng'alek che kotestai en yu. Ako ma rahisi. That is why kaker ale bo komonut keitun, komi barak ng'wonindo, komwae bik tuguk tugul che mwae, ng'wanyin, ngo ng'wonen keitu ak kebwan ak keng'alal tugul kibagenge. Uyo amache ale mutyo bikyok. Poleni sana. IG, rafiki yangu, umesikia yale ambayo wananchi wamesema, kwamba watu walipigwa risasi jana kama wanyama, na wanapigwa risasi na officers wako ambao wewe unasimamia. Surely IG, hii shida itaisha lini Kenya? Ambaye polisi wetu zamani, mimi nikigrow up, sijui ni training ya siku hizi hakuna, ama ni hii corruption, watu wananunua makaratasi ya polisi mpaka watu wanaenda ambaye hawafai kuwa polisi, ama shida ni nini? Zamani ilikuwa polisi wakisumbuana na watu, basi wanakufanyia ile inaitwa immobilizing. Yaani hawakuui. Wanafanya kitu yenye pengine hutasonga, lakini unabaki na maisha yako. Hii style ya kupiga watu kichwa ilitoka wapi, IG? Hii ya kupiga kabisa risasi yenye, by the time unapull the trigger, you know somebody's life is about to end. And that person is in uniform. Surely, IG, you don't want that to be your legacy. You don't want that to be the thing that your children will remember after you have left office, that you are a commander of a killer squad. IG, don't leave this place without taking action kwa wale officers ambao umeambiwa. DCI Amin, hakuna kazi yako hapa. Kazi yako wananchi wameshafanya. They have already investigated na wamekuambia ni kina nani. Wanajulikana, majina yao inajulikana. Kazi yako ni rahisi sana. Shika, weka jela, wapelekwe kotini, wafungwe maisha. Honestly, look at even the kind of things people are having to say. I'm sure even you, you are at pains to know that you are the man charged with providing security in our country, but now, because of these errant officers, wanakuchafulia jina, wanachafulia serikali jina, wanaharibu nchi yetu. As you sit here today, people are not happy. IG, it is my hope that when you arise to speak, utatueleza vile ni police station gani watu wanaenda kulala wakingojea kuelekea mahakamani, wafungwe na mambo yao ikwishe. Huyu county commissioner, unajua, mimi nilikuwa nasikia watu wanasema, oh, ni ACC, ama anaitwa nini? Hata sijui. Sisi wacha tu, mlisema jina, anaitwa nini? Dubat. Chubat. Yaani Chubat. Hii mtu hii, nafikiri kama shetani aliumbwa, yeye aliumbwa mbele ya shetani, alafu yeye sasa. Because when you are a discipline officer, ingekuwa yeye ndiye angekuwa anakataza na kujaribu kuongelesha wananchi, kuambia, "Tafadhali, tutulie, tusikuwe na shida ile inakuwa." But umesikia testimony of all these people. Hawa watu hawakufanya mkutano ati wakuje waseme. But every person that has spoken amepatiana testimony kwamba he was the one in charge and giving command of how people are going to be shot. We cannot continue to tolerate such people. Huyo mtu, umesikia testimony ya every person that has spoken here. Amin, because you are the one in charge with the investigation. Every witness that has spoken here ameongea na wako tayari kuandika statement. He is the one who pulled the trigger on that 7-year-old child. IPOA wako hapa. Mheshimiwa Ng'eno alikuwa amesema anajua investigation haitafanyika. Hapana, roho yangu haiwezi kubali hiyo. Ati watu sita wakufe na wanajulikana ni nani walipiga, si ati ni adui. Na wako tu kwa Kenya hii wanapumua. Wawachiliwe hivi hivi? IG bana, it's not possible. Hiyo hatuwezi kubali. Ile ambaye itatokea, tutasema wacha itokee. Lakini those people cannot rest easy. Justice, yaani ndio roho ya hawa watu. Unajua huwezi kurudisha maisha. There is nothing that can be done that will cause the pain that is in the family and the hearts of these people to go away. But at least to make them feel some sense of justice, action must be taken and swift action immediately. Tunataka by the time tunakuja kufanya mazishi, hiyo watu tuambiwe wameshafika kotini, ndio sasa angalau tunasikia kitu inaendelea. Na hatutaki tena ile ukora ya kotini. Our judiciary is also becoming notorious. Kwa hizi cases za extrajudicial killing, mtu akishtakiwa inaishia hapo. Anazungusha zungusha kesi, baada ya miaka 2, 3, 4, 5, unasikia ati wananchi walisahau. Hii tutafuata mpaka tuzeeke, tuwe na nywele kama ya huyu mzee. Mimi roho yangu iko na uzito sana. Na ninasikia vibaya kwa sababu ninajua hatungefika hapa. Na ndio unasikia kila siku tunakumbushwa, tunaambiwa ufisadi inamaliza nchi yetu ya Kenya. Huyo jaji ambaye alichukua hongo hiyo, Mheshimiwa Ng'eno ametuambia, Justice Kulo, kama angefanya haki, hatungekuwa hapa siku ya leo. If justice had been served to these people, we will not be here today. Watu wangepatiwa haki, wangepata shamba yao vile ilikuwa. Can you imagine a situation where hata wananchi wenyewe kwa wenyewe, they are not warring? Wameshakubaliana, ni mtu tu anafanya ukarabati yake amongst wananchi. Yaani wamefanya kesi sijui, umesema kutoka 19 what? 83, hata kabla sijazaliwa. 54. Wengi wa hii watu hawakuwa wamezaliwa. Mpaka wananchi wenyewe wameamua tukae chini na tuongee. Then somebody comes and does those things. Our hearts are heavy. IG, we expect nothing short of justice. That is the only thing that at least kabla tukuje kuzungumza, hiyo ni jambo ambayo is non-negotiable. Mheshimiwa huyu Ng'eno, uliona jana vile alikuwa anakimbizana nao. Mimi nataka nikuvulie kofia, Mheshimiwa Ng'eno, na nikuambie, Mungu akubariki. Pengine kama hungesimama vile ulisimama jana na ujasiri, tungekuwa tunaongea maneno ingine hapa siku ya leo. Ingotuchin Asis we ak koribin en kenyisiek tugul chebo sobeng'ung. En ng'alek ak lagok chok che koiteren gei amut ak ile kaikai ime sikosobcho lagok chok. Nebo ang'wan, kakong'alalwech boisiek chok en yu. Ang'ata ni ko ma Ang'ata buch. Mi kit ne kingen Jehovah akobo koroni. Mi kit ne kingen Jehovah akobo koroni. Momi betut ne kebwone, kokarirek, kokasaet, si kemanda kot ko mabit kit ne mie akobo bororienyon. Amoche alenji boisiek chok chu, kotuiyo kandoik en tai, ingoberurok Jehovah. Konetech tuguk che mara nan ketebie sait age. Kenyisiek mo chu ile nee ne kingen mising. Ma madaraka kityo che kokikonech. Ani buch en ng'omnotet, kotot kirogen ge boisiechu. Kang'alal boisiechu bo kosoi beekab kong. Kole lagok chok, mongopchei ak tuguk che mengech. Ak kain ole ko kakechutech ak kebunjanech, ak kebegu ko Kipsigisiek, oonoti tuguk che mengech, ak osirsire kei ak ng'alek che mengech. Kaakas kursonon, ko agenge en kandoik chebo gaa yu, chebo Kipsigis ini. Ongimutyon, kinye ketar sabarit ab tupchonik chok. Kecheng'wech haki kerat, ma koraek ak bunik che kobarech. Kinye ketebote kora ak kisub ng'oliondonon ne kamwae boisiek chok. En mogoiwet yu, ma en olda age. Kang'alalwech boisiechon ng'alek chon, angen ale chang tuguk che mara sait age makimwae. Lakini ngong'ang'wech metit boisiek ak kokerech, kinet gei ak kenai kele mi kiy ne ngen boisiechu. Chang tuguk che kikoker en kenyisiek che chang en let yuno, che mara tom kenai akot echek bik che kemengechen. Ara bik chok chebo Ang'ata, anyon ng'alekab mbaret. Ng'alechu eb mbaret, ko kiokose ne tai oin, kakibwan kanisa negit arawek ata, oeng somok. Ki kanisa ano? Kikona itio ng'ololi boisiek. Kuyu kamwae programa. Bore ne bonden kai, Wilson. Kole kiochakte, mi ng'alek che kimoche kemwo. Ko kiokose kityo ong'ololi ak omwoe ole mi ng'alek che ng'wonen che mi yu che kemoche ketatuanwech. Kaketebote anyun en yu, ak kesir, ak kekas imandang'wong nanan kemwo, momi ole kebendi, momi ole kebendi. Okas ak okas komie, koten kokemwa Mheshimiwa Ngong ile kot kowek bichu, imi nana tesun any ole metenyu kibwane karon kiitu an kechang'aitu betunoto. Keunga ke ak bik chok, ak kekonyor haki ne nywan en sheria. Kora ingen ak inye sheria ile chamdaat akot ma itinye kartasitab meng'otet. Mi ne kebore adverse possession, yaani kimeny kenyisiek 12 ko kikobunji. Mising ko emet ne uni ne kitie Jehovah kingochobe, ye kingotar ko echek che kikisubi. Ko ng'o chichi moche koek brokayat en kwenetab Jehovah ak echek si komwa kole kimie no kenyisiek choto ni ko tugul? Ng'o chichoto? Hapana, mokiyoni ng'alechoto. Ako amache asom kora kou ni Kemwa Mheshimiwa Ng'eno ng'olyo ne kayan, ako kamwa kandoichu ko tugul. Kole, boisiekab koroni, akot ko boisiek wenyewe che kasome, mwalimu en yu. Kole ochamwech ine ketuyen, Kimni, ak president. Bore lakwenyon nebo gaa. Kekeer ge konda en konda si keteben kele ii, ne kokile inye ne koib mbaret, si komwochi boisiechu. Anan ma unoton? Aya. Ako ii. Thank you, Honorable Speaker. And now we want the House to be fully silent. Women makes the nation, the world to move. Kole kingen ndes, ye kakomwa kirwokindet, ko ma ng'alekab serikali choton. Ng'alechu, ko mombekech kuno ngibwoto. Omege, ko kaketar ng'alechu. Si ketar ine komie, ko boisiek chok tugul, okwek cho tobotosi, ak okwek. Keng'alal ak okwek, bamong'o siku chu ko chok, chu kong'ololdosi en yu. Otuye ak oruoch Kimni, si oteste ng'alekab mbaret. Oteste chu kobo kasisiekab lagokab koroni. Oteste ng'alekab meng'otet, ak tuguk tugul chu okose ole omokyinigei en koroning'wong. Serikali ni, ko si komi, kole president inendet, ko kurandeng'wong, komi orit. Kot kiisto kurande noto, ko momi serikali. Unoto anan ma unoto? Agesu. Ko kamache kityo asom bik chok ale, oye. Konyikisekitu ng'alechu. Kamache kityo asom ale, ongitustus nyikisindo ne mi mugulelwokik chok, kekeer kele kakikutuny, ak kekeer barak. Kokose kipsengwet, kesom kole, oyewech Jehovah, ikoek lagok chok chebo mwisho chon kokibet en amut, ako meng'otetab koroni. Mati tokobit ng'alek che u chon. Si kenai ye kakiruoch, bare kaborwech mabisiek. Kamwa ole, maketar ni, kesiptege, kelian. Kekoshinechi ng'alekab mbaret en koroni. Nebo mwisho kabisa, si agesu, kamache kora asom. Brokekab siasa, chengab sait age, ngoker rirek che kabit en ole u yu. Kokosik chi ak ichek asi kosipta agendas che tindo, ako bik alak. Ingen anum, ingen anum. Akere sire, oh, lion, lion. Ang'ata ni, ne tai aitu, ko kanisa ni. Nebo oeng, ko ni en betuni, Ibrahim. Inyoru brokat kasir en Facebook kole, oh, mongen ot ole bare ne factory ni, ni ong'olole. Kale kibare ne? Ang'ata. Kokere ne, kiakere ne tai yu kinye. Lokoleo neng'ung, neng'ung ko ni kono, ni noi. Kele chebioset ko mane. Ana kibestoso. Bara agenge. Yon kale chito inye, chebioset ng'ung nenyin kiti, ko ma neng'ung. Ng'alek chebo rirek che u chu, ko mat kotesta biik ng'alekab rokanatet ak siasa che kiting'engei. Icheu ko komi ng'alekab rirek. Tom kai atieche koroni, mongen factory chuton nebo Ang'ata ale bo ng'o. Inyoru mijing'at kasir en yon, lakini ko le ngoruochi kipsengwet akobo chichot. Motiten asirion bik chok because tekewekse. Kibwone en ng'alekab rirek, ak kebwa kora ng'alekab maendeleo. Kamache kityo en nguni nanawek Kiswahili. Kama korobon, IG, naona karibu inanyesha. Na unajua hatujakupea nafasi ili uweze kusema jambo hata wewe. Nataka nichukue fursa hii nikupatie kabla inyeshe, ndio angalau uweze kusema na sisi, pengine roho yetu inaweza tulia kulingana na vile utasema. So mi nataka niombe IG wetu ukuje uzungumze na hawa wananchi wetu ambao jana walipatwa na hii kisanga, ili dunia ijue pia wewe umesikia na umeelewa malilio yao. IG wetu Kanja, karibu uzungumze na hawa wananchi. Asante sana, mheshimiwa wetu, majority leader wa Senate, waheshimiwa wote wale wako hapa.